በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 19 ለሚያዝያ በዛቲ ዕለት ኮነ ሰማዕተ ቅዱስ ስምዖን ዘእምሀገረ አርማንያ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ፋርስ ወምስሌሁ 150 ሰማዕታት። ወዝንቱ ቅዱስ ኮነ ውስተ ሀገረ መንግሥቱ ለሳቦር ወልደ ሐርመዝ ዘይሰመይ መላሔ መታክፍት እስመ ውእቱ ሶበ ይመውኦ ለካልእ ንጉሥ የአስሮ ወይመልሕ መታክፍቲሁ። አመንደቦሙ ውእቱ ከሓዲ ለመሃይምናን ምንዳቤ ጽኑዐ እንዘ ያጌብሮሙ ይስግዱ ለጣዖት። ወፈነወ ሎቱ መልእክተ ለሳቦር ንጉሥ ዝንቱ ቅዱስ አባ ስምዖን ዘይብል፦ እስመ ለእለ ተሣየጦሙ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት በደሙ ክቡር ድኅኑ እምግብርናተ ሰብእ ወኮኑ አግብርተ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወእንተዝ ኢይደልዎሙ ግብርናት ወኢይትገበሩ ጸባሕተ ፈድፋደ እምሕግ ዘተሠርዐ ላዕሌሆሙ አላ እሙንቱ የኀርዩ ከመ ይሙቱ በክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ዘከዐወ ደሞ በእንቲአሆሙ ወኢይትቀነዩ ለዐላውያን እለ ዐለዉ ሕገ እግዚአብሔር ሕያው። ወሶበ አንበበ ውእተ መልእክተ ሳቦር ንጉሥ ተምዐ ፈድፋደ ላዕለ ዝንቱ አብ ወአሰሮ በክልኤቱ ሰናስል ወገደፎ ውስተ ቤተ ሞቅሕ። ወበህየ ረከቦሙ ለብዙኃን ሰብእ ውስተ ቤተ ሞቅሕ ዘክሕዱ ወአምለኩ ሰማየ ወእሙንቱ ሙቁሓን በእንተ ካልእ ግብር። ወቅዱስሰ ገሠጾሙ ወመሀሮሙ ወእሙንቱ ነስሑ ወተመይጡ ወአምኑ በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ወኮኑ ሰማዕተ ወመተርዎሙ አርእስቲሆሙ ወነሥኡ አክሊለ ሕይወት። ወእምድኅረዝ አብጽሕዎ ለዝንቱ አብ ኀበ መካን ዘስምዕ ወምስሌሁ 150 ወያጸንዖሙ ዝንቱ አብ እስከ መተሩ አርእስቲሆሙ ወነሥኡ አክሊለ ስምዕ። ወደንገፀ አሐዱ እምኔሆሙ ወፈርሀ እምሰይፍ ወፈቀደ ይክሐድ ሃይማኖቶ። አጽንዖ አሐዱ እምእለ ይቀውሙ ወይቤሎ፦ ኢትደንግፅ እስመ ዝብጠተ ሰይፍ ከመ ኢምንት ለእመ ከደንከ አዕይንቲከ ወትትኌለቍ ምስለ ሰማዕታት ወትነግሥ ምስለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ለዓለም። ወገብረ ከማሁ ወነሥአ አክሊለ ሕይወት። ወአስተዋደይዎ ለውእቱ ብእሲ ዘስሙ ባስየቅ ዘአጽንዖ ወአብጽሖ ኀቤሁ ንጉሥ ወመተረ እዝኖ ወዘሐቀ አነዳሁ ወመጠወ ነፍሶ ወነሥአ አክሊለ መዊእ። ወእምድኅረዝ አብጽሖ ለቅዱስ ስምዖን ኀቤሁ ወይቤሎ፦ ስግድ ለአማልክት ወእመ አኮ እኴንነከ ኩነኔ ዐቢየ። ወቅዱስሰ ኢሰምዐ ትእዛዞ ወኢፈርሀ እምኩነኔሁ። ወሶቤሃ አዘዘ ይምትሩ ርእሶ በሰይፍ ወመተርዎ ወነሥአ አክሊለ ስምዕ በመንግሥተ ሰማያት ወመዋዕሊሁኒ 120 ዓመት። በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለስምዖን ለአርማንያ ሞገሳ ወለሀገረ ፋርስ ኤጲስቆጶሳ በዐውደ ኩነኔ ወስምዕ ለትዕግሥተ ሕማም ዘለብሳ። ሰላም ሰላም ለ150 እለ ነፍሳቲሆሙ ክብረ በሰማይ ወረሳ።